Família no jerasaun foun realiza serimónia kulturál hasa'e lakasoru no sasán lulik ba uma-lisan Naha Lawa Naulale Oso-Keli Vemasi. Iha loron 27 fulan Setembru tinan 2025, família no jerasaun foun sira realiza serimónia inaugurasaun ba uma-lisan hodi hasa'e lakasoru no hatama sasán lulik kulturál nian ba uma-lisan Oso-Keli Baha no Oso-Keli Kuba, Naha Lawa Naulale Uma Kai Bela ne'ebé lokaliza iha aldeia Naulale, suku Watulari, postu administrativu Vemasi, munisípiu Baucau. Lia-na'in uma-lisan Oso-Keli Naha Lawa Naulale Uma Kai Bela, Aleixo Faria, hateten, uma-lisan referida harii husi Tenente Koronél Kailela, iha ne'ebé parte militár Indonézia sunu iha tinan 50 ba kotuk. Hafoin família harii fila fali provizóriu ida hodi fó mahon ba jerasaun sira atu simu matak malirin, to'o mai iha fulan Jullu tinan ne'e, família inisiativa halo fali konstrusaun foun orijinál hanesan tempu uluk nian. Uma uluk estragu ne'e tanba situasaun Timor nian, ne'e maka 1976, ne'e maka ema sunu. Ita dehan forsa Indonézia maka sunu. Durante ami mai fali, ami seidauk, ami la harii fila fali hanesan nia orijen, ami halo hanesan provizóriu de'it durante tinan 50 nia laran. Ami hahú fali ida-ne'e ami aselera tanba ami-nia jerasaun barak, avó na'in-rua Kailela ho Loilibe nia jerasaun barak. Ami aselera halo konstrusaun ne'e, ami hahú iha 11 de Jullu, ohin 27 de Outubro inaugura ona. Setembru, fulan rua ho balun, liu uitoan. Dia 11 de Jullu, 11 de Agostu, 11 de Setembru, ohin 27 de Setembru. Lia-na'in ne'e hatutan, uma-lisan ne'e harii la hetan apoiu husi governu, maibé kontribuisaun husi família no jerasaun foun sira husi fetosaan-umane. Husi parte governu nian, ami la husu apoiu husi governu. Ida-ne'e ami-nia kbiit rasik. Ami husu parte governu florestál nian maka ami husu lisensa atu kadó ai, atu tesi ai. Maibé kbiit sira-ne'e ami jerasaun sira de'it tau hamutuk, ninia ulun-fatuk, ninia kabaas maka ami. Entretantu, jerasaun foun husi uma-lisan Naha Lawa Naulale Uma Kai Bela sente kontente tebes, tanba família rasik konstrui fila fali ona uma-lisan ho orijinál hanesan tempu uluk. Sente kontente lahalimar tanba buat hotu-hotu ohin ha'u-nia maun-alin sira temi tiha ona, ne'ebé husi jerasaun husi avó Biala na'in-rua nian, maun Tenente Koronél Kailela, ho nia maun Majór Loilibe Balaka, ne'ebé konvoka hamutuk fó hanoin ba malu, oinsá para bele konstrui fila fali sira-nia fatin, sira-nia uma, atu nune'e nia jerasaun sira bele mai iha husu mahon matak malirin ba sira-nia fatin. Ba futuru, presiza nafatin ita jerasaun husi avó Biala na'in-rua, atu oinsá para koordena malu, atu oinsá para hametin nafatin unidade di'ak, unidade pás, ba iha família laran, liuliu iha jerasaun avó Biala na'in-rua. Atu nune'e bele haree tau matan ba malu, fó neon ba malu. Ami hamutuk harii sara muli se fone tanba ami-nia programa ne'e husi be funu. Funu ne'ebé ke uluk be hanesan 75 to'o agora. Entaun ami haree ba hanesan ami-nia avó sira-nia liman-fatin, ain-fatin. Haree ba ne'e du'ut sa'e hotu ona, ai sa'e hotu ona, ne'e mak ami tuur hamutuk hale'u para fó hatene ba fetosaan sira ho umane sira hotu, ami tulun liman hamutuk para atu harii uma ne'e para ami husu matak malirin. Uma-lisan ne'e pertense husi Tenente Koronél Kailela husi foho Oso-Keli Kaikua, nia aman mak Rubi Kasa, inan naran Sahaliba. Kailela nia maun mak Loilibe Lakatur, hela iha knua lulik Oso-Keli. No nia alin Kailela sai mai iha Kuburata, ikus mai sai suku lima mak Waigae, Kaikua, Ostiku, Loilubu. Iha ne'ebé nia jerasaun foun sira ne'ebé forma ona família hamutuk 200 resin ona. No jerasaun husi Tenente Koronél Kailela ne'ebé forma ona família kuaze 200 resin. Enkuantu sira-nia ukun hahú husi tempu naruk to'o 1876, mak iha kontra-ataka entre Dom Manuel Salvador, Rei Laleia, ho Koronél Vemasi, mak akuza fali Koronél Oso-Keli ba kastigu durante tinan hitu iha Makau mak fila mai. Kontinua to'o tinan 1952 mak forma suku iha postu Vemasi hamutuk suku hitu, mak hanesan Vemasi Tasi, Oso Ala, Waigae, Kaikua, Ostiku, Loilubu no Watulari to'o agora.